کناں، اگاں ہا بیمار و نادراہ باں یا سست بہ باں جسمانی طورا، تو لازم آہانی پرفارمنس سرا ہم اثر بوت کن۔ تو ای بابتا ڈائریکٹ تعلق گوں آئی کیریئر بوت کن، کیریئر بوت کن۔ تو ای بابتا الما مارا جیڑگی کہ فٹنس حوالہ کار کنگے ضرورت است۔ شما پروفیسر فضل محمد، تو شما انتی کالجانی توکا، جی، جی۔ شما چی بی ایس چی وانین ہے یا اسٹوڈنٹاں فزیکلی ایکسرسائز و، جی، جی۔ پی ٹی کنائین ہے یا چون یا وانین ہے، شما کوان کورس وانین ہے؟ ای بابت سرپدی بدے۔ فزیکل کالج توکا کہ دیما تت ادا شش سبجیکٹ تم کستے۔ ہاں۔ یک فزیکل ایجوکیشن ہے۔ ہاں۔ پرنسپلز اور آرگنائزیشن آف فزیکل ایجوکیشن، ہاں۔ سائنس آف موومنٹ۔ ہاں۔ اور ایشی علاوہ کس علم الصحت، ہیلتھ ایجوکیشن ات۔ اناٹومی اینڈ فزیولوجی میں جندے سبجیکٹ ات۔ ہاں۔ کہ آئی توکا تو تر معلوم ان کہ آئی کس نا باڈی کے اسٹرکچر ان، افعال بارہ کس وا فزیکل ایجوکیشن ایشی تعلق وا کہ مخلوق باز سرپد بے ادا۔ اور ایشی علاوہ کس او آر ایس، اولمپک ریکریٹیو اسپورٹس۔ یہ کس ہمیں کس نا مشہور یک کہ میں چی استے، استاد استے عبدالنبی صاحب کے استے، کہ ریٹائر بوا گئے، لیکن آئی کس نا تنیگا کس اما کے وانین تم مارا۔ تو آ تنیگا کس ہمیں ذہن تا کارٹیکس تا تنیگا استے۔ جی۔ تو وقت سرا کس نا اسٹوڈنٹ شما سوچ کن کہ سر تیک تکیہ کلام کس کارٹیکس۔ ما اوشی کہ مطلب ایگزون ان چاہے ڈاؤنڈون یہ کس مطلب پیغام رسانی ہے تارے۔ اور ایشا کس نا مطلب اما عضلہ کس مضبوط کنگ لوٹیش تا کہ اگر عضلہ تی کس نا مسکول سسٹم تی مضبوط ہوئی، تو آئی پک پاور زیادہ بیت۔ جی۔ گڑا ہر چیز ترا سمجھ آ کیت۔ تو ایشی علاوہ کہ کالج تا اما ایک اسپورٹس ویکینڈ پورے سال تا، لیکن ایشی علاوہ من پرنسپل گوشتا نو کمن جوائننگ داتا۔ من گوشن کہ من بحیثیت ایک پروفیسر من کس لیکچر دینا لوٹاں۔ کہ پرچا کہ اما ایک اس نا تقریباً شش سبجیکٹ ہیں۔ تو ایشی واسطہ کس اگر کاتی سائنس آ گو فزکس آ کولینٹ ہیں۔ آئی بارہ حرکت بارہ ہیں، حرکت عوامل بارہ ہیں۔ تو اے مچ چیز، درائیں چیز اما کس آوانے دیما ڈسکس کنگ لوٹ۔ جی۔ او آ کس باز، باز وش بیتا کہ سر یہ اول کس فزیکل ایجوکیشن ہے ٹیچر کہ آ تھیوری تا انکا عبور حاصل ہے۔ جی۔ آئی کس درائیں کریڈٹ ہیں فزیکل کالج آنی۔ ایلیمنٹری کالج تو کم تقریباً انچو گوش کے 3 سال من گوازینتا۔ تو یہ کہ مطلب ایکسپیرینس ہیں، تجربہ ہیں، منا کستے انچو گوش کے مطلب ایلیمنٹری کالج توکا اور فزیکل کالج توکا یہ منا رستا۔ باز جوان۔ جی، جی، جی۔ جی شرف داراں، ایجوکیشن، فزیکل ایجوکیشن، جسمانی حوالہ گپ مجلس بوگا ہیں اور یہ سہیں استاد ہیں کالجاں وہ آن تعلق ہیں، آ وتی تجربہ و زانت و آن وت تعلیم و علم حاصل کتا فزیکل ایجوکیشن ہے، پدا نو استاد جہتا نودربراں وانینا۔ تو الما اشانی زانت و فکر الما مارا شمارا سرپد بوگی ہیں اور زانگی ہیں۔ باز مت تو چے سرپد بے، میں پروڈیوسر بلوچ خان جمالدینی ہم سوال ہمیشہ کالجانی توکا کس کر تو ایف جی کالجا اب تو بوتگے، کالجا بوتے، اسکول ہے، بوتے اسکول ہے کالج بوتے۔ ہے۔ شما بوتے اسکول ہے چون ماحول بوتا، وائنے کے ہمراہیا پریکٹیکل چنچو زیادہ ہیں اور تھیوری چنچو زیادہ ہیں فزیکل ایجوکیشن توکا؟ مطلب تھیوری والا ہوں وائنک بھی منیلا پریکٹیکلی چے حساب ہے، تو یہ بابت سرپد جی، بے۔ دو ہیں۔ سر، گند اگر ما چارا نا، فزیکل ایجوکیشن تکا کہ تھیوری صرف یک گائیڈ لائن ہے۔ اچھا۔ گائیڈ لائن ہے تو بدے، پدا یہ بر گراؤنڈ ہے توکا۔ گراؤنڈ بر پریکٹیکل کنانی، اگر آئی تو جو کہ جوائیں تھیوری سے تی جوائیں پریکٹیکل توکا ظاہر بیتا نا۔ جی۔ تو ادا کینٹ نیمگا سر ما دیتا مار زیادہ تر فوکس میں کنگتا، بھئی شما گراؤنڈ امپروومنٹ دیں وتی۔ اچھا۔ اور ہما تک کہ میں کرنل بوت، کرنل بار بار وزٹ ہے کہ بھئی شما انپٹ چے نا اور آؤٹ پٹ شما چے گرے گا۔ جی۔ اگر شما یک بچکے والی بال واسطہ تیار کرنے گئے یا یک کہ شما فٹ بال واسطہ تیار کرنے گئے، تو ہمائی کہ استے ہمیں انڈرسٹینڈنگ استے نیستے کہ بھئی ہمیں دوران اسپورٹس منا وتی تاتا اسکل امپروو کرنے گی یا تاتا شے منا وتی امپروو کرنے گی یا تا وڑ من وتا ایکسٹرا سمارٹ کرت کنا، ہیلتھ ریلیٹڈ گوشا اسکلز اینڈ فٹنس ریلیٹڈ اسکلز بیت نا۔ تو ہمیں اسکلانی چگہ سر ما زیادہ فوکس کرت۔ جی۔ نی من تر یک مثال دیا سر، میں ایک بچک بوتگا، میں تو فٹ بال لیو کنا، آ سمان است کہ بھئی اگر منا زخم انجری بیگیں، من چون کنا ہوتا۔ جی۔ ہمیں اگر یا کہ کوچنگ کنگا تو ہمائی سمان بیگیں۔ اور فزیکل ایجوکیشن ہے سر، میں کوچنگ اوار اوار ما یک جوانے ڈاکٹر دی بیگی ضروری ہے میں واسطہ۔ جی۔ یعنی ہما دوران اگر یک بچکے زخمی بیگیں یا مسل پل بیگیں یا انجری بیگیں تو آئی ہما چون ٹریٹ کناں۔ یا اگر یک بچکے بار بار، منا سر یہ ہما کینٹ توکا منا یک بچکے آتکا، گوشتی سر منی پاد چر درد کناں۔ ہاں۔ تو من ہما یہ جب ٹریٹمنٹ ہے سوچی تت من تو بھئی تئی جسم توکا کیلشیم کمی ہے۔ چی کرے نیوٹریشن ہے اویئرنیس نیست ہے دا۔ جی۔ بھائی۔ تو نیوٹریشن میں ہمیں وڑے سبجیکٹ ہے مار سما کپیک میں وٹامنز چون مار گرگی آں، مار منرلز چون گرگی، چے اماؤنٹ درا گرگی، کاربوہائیڈریٹس مار چکر زورگی۔ تو ہمے وڑیں سبجیکٹ سر ترا ہر حساب اس توکا چارانہ برگی۔ جی۔ بچہ کا ما چون ایکٹیو کرت کنو، چون آ وتار فزیکلی اور ساتھ ساتھ ورا گراؤنڈ وتار امپروو کاں، جوان رزلٹ دا سر۔ جی، باز جوان۔ جی، لازم، شرفدار اشکنوک و چاروکاں، فزیکل ایجوکیشن شعبہ و سک باز ہیں، چونکہ صحت تا ہوں آئی ڈائریکٹ تعلق ہے، و ہمیں وڑا استاد جہتا ڈاکٹری ہم حیثیت داری، کیا ادرائیں نیوٹریشن و درائیں معاملاتاں سرپد بھی، اسٹوڈنٹ یا نودربری یا انجری بھی یا زخمی و ٹپی بھی، آئی علاج و آئی طریقہ، ادرائیں چیز وائنگ یک مزنیں شعبہ ء، تو دنیا توکا اے شعبہ سک دیما شتا، مئے کرا نوں دیما روگا ایں، تو الما اے بابتا چارگی۔ اور خاص کر شرفدار اشکنوکاں، جنکاں ورنا ہم کالج، یونیورسٹی او اسکول ہستاں، او جنکانی فزیکل اہمیت ہم زیادہ ہیں۔ ہمیں وڑا اے کہ کالج ہیں، نو کہ پروفیسر زلیخا کریم کے پرنسپل ہیں، تو بیگاہ جنکانی شفٹ ہیں، اور صبح بچکانی کی باید اے وڑیں کالج ہر ڈسٹرکٹ ء بھی، اگر ہر ڈسٹرکٹ ء نہ بھی، ہر ڈویژن ء بھی، بلے اے وڑیں ماحول نیست ہیں۔ اور خاص کر جنکانی حوالہ بلوچستان ء بازیں معاملات ہستاں، ما زلیخا پروفیسر ء جست کریں۔ تو زلیخا، جنکانی خاص کر حوالہ، بلوچستان ء حوالہ چنچو معاملات ہستاں یا چنچو شر ماحول ہستیں؟ ایوکا شمے کالج ہیں، دگہ چشیں گرلز کالج ہوں من کلاں فزیکل ٹیچر ہست نے، چے صورتحال ہیں، تو اے معاملاتاں بلوچستان ء حوالہ خاص کر چے وڑ گندے؟ جی۔ سر، دنیا کہ دانا نا بدقسمتی ہے، اسپیشلی فیمیل اسٹاف نا حوالہ ٹی دائی تے پاوے، پورا بلوچستان ٹی داسا الحمدللہ 33، 34 ڈسٹرکٹ ہو، بلکہ گڑاس ڈسٹرکٹ داسا مزید جوڑ مسر۔ لیکن دانا نا بیڈ لکے کہ دا ٹائما پورا بلوچستان نا 160 آن زیادہ گرلز اینڈ بوائز کالج ہو۔ تقریباً 15 سے 20 کالج ٹی فزیکل ایجوکیشن نا سبجیکٹ خوانفنگ ٹی ہو، ایم فرسٹ ایئر ٹی یا سیکنڈ ایئر ٹی۔ ایم صرف کوئٹہ نا آٹھ گرلز کالج ہو، ایم 2005 ٹی ای فزیکل ایجوکیشن فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر ٹی as a subject introduce کرفیٹ، کنا as a lecturer appointment مس۔ ایڈن پد گرلز کالج آ کخس کہ کوئٹہ ٹی ارے ایٹی فزیکل ایجوکیشن خوانفنگ ٹی ہو۔ لیکن بوائز نا دا ننا بدقسمتی پاتنی یا پین گڑاس پا کہ بوائز نا کالج آتے ٹی باز کم فزیکل ایجوکیشن نا سبجیکٹ خوانفنگ ٹی ہو، جو میل لیکچرر آ کو۔ تو کوئٹہ ٹی اور کوئٹہ غان پیشن ہمو کالج آ کو ایڑے خو باز کم اسیرا کالج اس مرور بلوچستان نا کہ ایتے ٹی فزیکل ایجوکیشن as a subject خوانفنگ ٹی ہو۔ داڑان علاوہ دا انٹر لیول نا ہیت کننگ ٹی اٹ۔ اور Government College of Physical Education Balochistan، بلوچستان نا واحد انگا کالج ہے۔ 1977 آن تسکا او ایوب اسٹیڈیم نا پریمیسز ٹی دا گراؤنڈ آتا وجہ غان نن ہموڑے کون۔ ننا بدقسمتی ء کہ نن تو بلڈنگ افک اور فزیکل ایجوکیشن نا واحد ادارہ ء کہ ایڑے فزیکل ایجوکیشن نا سیٹ اپ چلینگنگ ٹی ء اور ایڑے نن الحمدللہ تقریباً تینا ٹائم پیریڈ ٹی ای 1800 اسٹوڈنٹ ء 7 سال نا ٹائم پیریڈ ٹی ڈگری تسنوٹ اور دا ٹائم الحمدللہ BS in Physical Education, Health and Sports Science بلوچستان نا دروازہ غا ای اسٹوڈنٹ آتے کہ دا سبجیکٹ متعارف کرفیٹ، تینا ڈپارٹمنٹ آن ڈائریکٹر صاحب آن ریکویسٹ کریٹ، سیکرٹری صاحب، جی۔ حافظ عبدالماجد صاحب، اللہ پاک اودے زندگی ایتے، تو اوک ننے سپورٹ کریر اور نن یونیورسٹی آف بلوچستان تو ایفیلیشن کرفین اور ننا بی ایس نا داسا دا سیکنڈ سیمسٹر، سیکنڈ سیشن چلینگنگ ٹی ء۔ جی۔ اور دا ٹائم بی ایس ٹی الحمدللہ نن تو اسہ بیچ ٹی 36 اسٹوڈنٹ او، بوائز اینڈ گرلز، اور بی ایس سیمسٹر 2 ٹی تقریباً 44 اسٹوڈنٹ گرلز اینڈ بوائز، اوفتا ننا مارننگ نا ٹائم آ کلاس آکو۔ داڑان علاوہ Bachelor in Physical Education, Health and Sports Science ٹی اسہ کلاس ٹی میل فیمیل ننا تقریباً 275 اسٹوڈنٹ او الحمدللہ۔ جی۔ تو نم داڑان اندازہ خلنگ کیرے کہ فزیکل ایجوکیشن نا اخس اسکوپ ء، لیکن بدقسمتی دادے کہ فزیکل ایجوکیشن ء ہندن کہ پروموٹ کروئی مرے گورنمنٹ آن اور ننا اسکول لیول آ، کالج سائیڈ آ، لیکن بدقسمتی اٹ اے وڑ پروموٹ مننگ ٹی افک۔ ننا باز ڈسٹرکٹ آک دنو پشتون اور بلوچ بیلٹ انا کہ اے کاٹ اسٹوڈنٹ فزیکل ایجوکیشن کالجز کا بننگ کپک۔ جی۔ او داڑے رہائش نا تہ مسئلہ ء، داڑے اونا فیس انا، اخراجات نا بھاز ایشو کو۔ جی۔ دا وجہ غان نیاڑیک اسپیشلی اگنور مننگ ٹی اور فزیکل ایجوکیشن نا فیلڈ ٹی ننا بلوچ اور پشتون بیلٹ انا خواتین نیاڑیک بھاز پدی سلیسنو۔ بھاز جوان۔ ماترا گیشن جست کنیں۔ جی شرفداراں، جنکانی حوالہ، خاص کر بلوچستان حوالہ، میڈم زلیخا گپا کہ بھازیں پدمنتگی ہستیں یا ڈالچار کنگ بوگا ایں فزیکل ایجوکیشن ء حوالہ۔ حالانکہ مئے بلوچستان ء جنک نوں سک دیما شتگاں، ہر شعبہ زندگی توکا استاں، استاد، ڈاکٹر، نرس و ہر فیلڈ توکا گون انت، گوں بادیں فزیکلی حوالہ کہ جنک مئے مضبوط بہ باں یا صحت مند بہ باں یا فٹ بہ باں، تو لازم زندگی ایدگہ شعبہ آنی توکا آہانی کردار و آہانی کار دیما رواں، تو لازم ای یک بلائیں شعبہ اے، ای نیمگا کار کنگے ضرورت استیں۔ جنکانی الگیں جم ء ضرورت استیں، جنکانی لیب گوازی ء پروموٹ کنگے ضرورت استیں، انچو کہ لیب گوازی ء بارے جنکانی والا گیشتر کار بہ بیت کہ نیمگا جنک کم آہگاں، اے شعبہ ڈالچار کتا، بلے دنیا توکا جنکانی ٹورنامنٹ استاں، ہر ملک و دومی ملکانی نیاما لیب کنگ بہ بی، تو لازم اے حوالہ باید ایں۔ ما باید ہر شعبہ زندگی توکا کامیاب بیں یا دیما رویں، نوں ما ترقی کنیں، نوں دنیا وترا پیش داشت کنیں، تو اے حوالہ الما مارا کار کنگ ء ضرورت است کہ ما اے حوالہ کار بہ کنیں۔ جی، بس تو بلوچستان سطح اسٹیڈیم بہ باں یا پرز بہ کن گراؤنڈز بہ باں، بازیں آسراتی ء کمی ہستیں۔ جی، جی۔ لہتیں علاقائی بنیاد ء نودربر اسٹوڈنٹ وت جوڑ کناں۔ جی، جی۔ کوئٹہ سطح انگا یک دو سے جم تو جاگہ جم گندے۔ ہستیں، جی، جی۔ بلے ڈسٹرکٹ آئیں توکا ایوڑیں چیز نہیں۔ جی، جی، جی۔ ضلع آئیں توکا نہیں، تحصیل آئیں توکا نہیں کہ اودے گراؤنڈز دیما بہ باں، لیب گوازی دیما بہ باں، یا وزیر، وزارت کھیل و ثقافت ء بادیں اسپیشلی اے والا کار بہ کن۔ جی، و جی۔ شمئے شعبہ والا اے والا چے بوگا ایں، تو اے بابت میں شرف دارا سرپدی، جی، دے۔ جی۔ فزیکل ایجوکیشن ء حوالہ کہ استے، یہ بازی کہ استے ہمیں اوپننگ سرمنی ہے کہ اسپورٹس ویک اتت۔ واجہ ہاشم نودزی صاحب آتن۔ ہمودا کہ اسنا وزٹ کو پورا کالج آنی۔ شما دالبندینا؟ آئی دالبندینا کہ استے۔ او بلکہ تا میں فوٹو آن چارتا۔ ہمیش تا کہ آئی فوٹو اتت۔ او آئی کہ اس باز جوانیں گپ کو کہ من کوشش کنیں کہ ادا کہ شمئے آپانی مسئلہ ہیں کہ سیاہ جنگل کہ اس کا میں نزدیک شش کا تقریباً 3 کلومیٹر ہے۔ جی۔ تو ایشی پائپ لائن آنا بچانی نہ، انشاء بجلی مسئلہ ہیں کہ شما کہ اس میں ٹرانسفارمر چے بوتا، اور ایشی کہ اس انشاءاللہ ما گراؤنڈ ہیں۔ لیکن من یک گپے گوشتوں کہ نون کہ اس نا انڈور گیم واسطہ کہ اس ہمارا جمنیزیم نیستے۔ تو یک آلے بی ہمے دا کہ اس نا وقت سرا یک آفیسر کلب انت عام کہ است ریلوائی گراؤنڈ انت ہمائی کرا ایں۔ تو ریلوے افسر کہ آ باز دیر انت، باز زیادہ۔ تو آج کل کہ سمے بچک آدا نہ شوتا کن، نہ شوتو کا، تو آ ای مسئلہ انت مزنی۔ تو ہمے خاطر آدا کس نہ شوتا نہ کن۔ تو اما گوشتن کہ ہمے دا یک آلے، یک جمنیزیمے شما جوڑ کنے، پورا شہر ئے مردم ہمے دا کئیت۔ اور انڈور گیم، انڈور گیم ترا معلوم انت کہ والی بال یک باز جوانی لیب انت، بیڈمنٹن زبردست انت۔ گوازیں، بیڈمنٹن انت، اور اشی علاوہ باسکٹ بال انت، اور بیڈمنٹن تو من وتم ہمیشی پلیئر اور والی بال من پلیئر اوں۔ تو ایشی بابت اگر آدا کوچنگ یک سینٹر کے جوڑ بہ بی تو انشاءاللہ مئے جندے بچک کہ سمے کالج آنی، بلکہ کالج علاوہ کہ ڈنے چنکس کہ مطلب بچک کہ نوجوان انت، آہا تکن نمودا۔ تو مئے یک مشہور فزیکل ایجوکیشن ئے یک مصنف ئے، چوہدری حشمت صاحب۔ آئی گشتگ فزیکل ایجوکیشن کی وجہ سے قیادت، نظم و ضبط، خودداری، خود اعتمادی جیسے اوصاف میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور یہی وہ اوصاف ہے جو زندہ قوموں کا مستقبل سنوارنے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ تو آئی ایشی گپ ء مقصد ہمیش انت کہ باید کہ امئے ہر ڈسٹرکٹ ء تھا انڈور گیم ء واسطہ کہ اس نا جمنیزیمے بہ بی، او کہ اس امئے گراؤنڈز کہ اس گراسی بہ بی۔ تو نون دالبندی نہ تو وت چارگ ء آدا کہ ریگستان علاقہ انت، مٹ ء ضرورت بی او گراسی ء۔ تو امئے کہ اس ایم این اے صاحب امارا کہ یقین دائینتے کہ انشاءاللہ اما کوشش کنن کہ انڈور گیم ء واسطہ اما یک آل کہ شمئے خاطر ضرور جوڑا کنن۔ باز جوان۔ لازمی ہر علاقہ ایم پی اے، وزیر، اما سینیٹر، امانی مزنیں ذمہ واری بی کہ آ فزیکل ایجوکیشن ء دیما برگ ء واسطہ کالج جوڑ کنگ بہ باں، استاد ء کمی ء پورا کنگ بہ باں، تو اے بابت ء کار کنگ ء ضرورت است۔ تو چے سرپد بئے، دگہ چے کار کنگ ء ضرورت انت؟ سر، من تے کل سری گورنمنٹ ء کرٹیسائز کنگ لوٹاں کہ گورنمنٹ ء اشی سائیڈ ء کبھی توجہ ہی نہ داتا۔ نو میں زلیخا میں دا سینئر ایں، باز موسٹ سینئر ایں، من سمجھا کہ دگہ کس نیستے میں وڑے۔ تو میں سے سمائیں کہ مئے ٹی ایس او، تحصیل سپورٹس آفیسر، مئے ڈی ایس او، ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر، مئے یک نہ تحصیل سپورٹس آفیسرے ہستے کہ ہما کارے کنگے، نہ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسرے ہستے کہ ہما کارے کنگے۔ اور اگر چاراں سر ڈسٹرکٹ انی لیول توکا یک ڈسٹرکٹ دے میں وڑے نیستے کہ ہمادا گورنمنٹ ء فیسلٹیز اویلیبل داتا۔ نہ ہمے وڑے گراؤنڈے ہستے، نہ جوانیں سسٹمے ہستے، ہمادا مردم بروئی، لیوے کاں یا کرکٹے، فٹبالے، ہمے وڑیں فیسلٹیز نیستے۔ کل ء سری سر گورنمنٹ ء یک وتی اشی سرا توجہ دئیگ ضرورت ہے کہ گندی چاری بھئی۔ منا اے سر نو ریسنٹلی ما یک اپلیکیشن لکھتا میں وزیر اعظم پورٹل سرا۔ ہمادا ما ہمے شکایت آتا بھئی تحصیل سپورٹس آفیسر، ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر جاب تقریباً 2012 پدا یکے دے نیاتکا۔ ہما چیر کرتا گورنمنٹ ء وتی مردم ء زرتا، ہما 14 اسکیل ء یا 12 اسکیل ء ہما زرتا، ہما اپوائنٹ کرتا، 17 اسکیل ء جاب ء سرا نشتگاں۔ ہما چے آؤٹ پٹ دیاں، سر ہچی آؤٹ پٹ نہ بی۔ ہمشی ء بدا میں وڑ کناں کہ کوالیفائڈ مردماں بیاراں دیما۔ کمیشن ء توکا جاب بیاں، ہما کوالیفائڈ کناں، کمپیٹ کناں، جوان جوان مردمے کئے گڑا ہما اشی سر توجہ دے دا۔ ہما کوشش کاں زیادہ گراؤنڈ آباد کرتاں، مردمانی اندر اویئرنس پیدا کاں۔ اگر ہما علاقہ توکا یک چکرے گراؤنڈ آباد بیتا، شعور آتکا مردماں کہ بھئی اے وڑے، اے وڑے ڈپارٹمنٹ اکر اکر شیئے تا فیسلٹیز ہستاں، اے وڑے ایشی اپرچونیٹیز ہستاں۔ نو سر، اگر من ترا وتی مثال دیاں، من ترا گوشتا سر، من وتی علاقہ توکا ما واحد مردم تا درکپتو شتگاں فزیکل ایجوکیشن واسطہ وانگا۔ لاہور توکا مادا منا منی ٹیچراں موٹیویٹ کرتا، گوشتی بھائی تو مایوس مہ بی، تو جوانیں ڈپارٹمنٹ آتکگئے، تو جوان انشاءاللہ اچیو کنے۔ آئی ء پدا کہ من لاہور اش ادا آتکگاں، الحمدللہ سر، نی من ترا اچیومنٹ گوشتن کہ من گڈ اچیومنٹ زرتا۔ اے فرق من محسوس کرتا کہ بلوچستان اش پدا بلوچستان دگہ صوبانی توکا اشی چیزا توجہ ہے، چی گورنمنٹ اشی چیزا فوکس کنگے، گورنمنٹ اشی توکا انویسٹ کنگے۔ آ وتی یوتھ ء لوٹی کہ بیائے بنی گراؤنڈ توکا جوان رزلٹ دا، جوان آؤٹ پٹ دا۔ ایز اے نیشنلسٹ ما تمہیں گوشو سر کہ مئے کمبختی گوشے کہ مطلب گوشے کہ میں وڑے زیادہ توجہ نہ بیتا، اشی سے کہ باز توجہ لوٹی سر۔ جی۔ باز جوان۔ پروفیسر زلیخا انچو کہ بلوچستان حوالہ فزیکل ایجوکیشن کمی ہستیں، بلے سرکار ہم ذمہ واری ہستیں، تو یہ ودی ایک تجربہ ئے شعبہ۔ تو چی سرپد رہے کہ فزیکل ایجوکیشن یا جنک و بچکاں تعلیم اے پہ فیلڈ آرگ واسطہ یا وڑیں کالج یا یونیورسٹی جوڑ بوگ ضرورت است؟ سرکار چونیں گامگیج یا اقدامات بکن کہ آئی ہم فزیکل ایجوکیشن دیما بروت؟ گورنمنٹ آف بلوچستان آن کنا دا ریکویسٹ ہے سر کہ فزیکل ایجوکیشن نا کالج آک ہر ڈویژن اٹی مریر۔ نہ صرف دا تقریباً 45 سال مسک، لیکن ننا بدقسمتی دادے کہ گورنمنٹ کالج آف فزیکل ایجوکیشن نا اسہ بلڈنگ اسے۔ اے بلڈنگ ہم ننا جند نا افک۔ اولی کوئی خدا دے۔ داڑان علاوہ بلوچستان اسے قبائلی و سیٹ اپ اسے داڑے۔ باز نیاڑیک دنو کہ فزیکل ایجوکیشن نا کوئٹہ نا سیٹ اپ نا بننگ اٹی مالو می پارٹ اوفتے پرابلم مریک۔ تو حکومت بلوچستان آن دا ریکویسٹ کیوہ کہ ہر ڈویژن اٹی کم از کم اسہ گورنمنٹ کالج آف فزیکل ایجوکیشن اسے نا سیٹ اپ لازمی مرے۔ داڑان علاوہ بلوچستان نا کوئٹہ نا ہر لیکچرر اے ننا نن کہ ریسپیکٹیبل اے، اسسٹنٹ پروفیسر اے، ایسوسیٹ پروفیسر اے، تو اوفتا پبلک سروس کمیشن نا تھرو اپوائنٹمنٹ مریک یا پروموشن تا مریک ڈپارٹمنٹل، تو ہر بندغ نا ہندا کوشش اے نیاڑی تا، نرینہ تا کہ نن کوئٹہ نا ڈسٹرکٹ اٹی برے، ننا داڑے جاب مرے۔ ہر بندغ ہندا پائک کہ تینا چناتے فیسلیٹیٹ کے، تینا فیملی فیسلیٹیٹ کے، لیکن بلوچستان نا پشتون اور بلوچ بیلٹ اٹی حقدار انگا ننا اسٹوڈنٹ آکو ایفتا حق خلنگ انگ اٹی اے۔ ننا دا نیاڑیک اور نرینہ کہ اوتے پشتون بیلٹ آن، بلوچ بیلٹ آن پبلک سروس کمیشن نا تھرو بلوچستان نا کوٹہ غا، ہمو ڈویژن نا کوٹہ غا بننگ و سلیکشن تا مننگ اٹی اے، لیکن بدقسمتی دادے ایڑے اوک ڈیوٹی کپسہ۔ جی۔ اگہ باز جاگہ، باز کیس آک دنو کہ اوفتا اگہ داڑے سیلری نا تا، تنخواہ نا تا ایشو مریک تو اوک تینا سیلری ئے ہمو ڈسٹرکٹ آن ڈرا کننگ اٹی او، لیکن اٹیچمنٹ اوک کوئٹہ نا مختلف کالج آتے ٹی دا ٹائما ڈیوٹی کننگ اٹی او، اور باز کالج آک کوئٹہ نا دنو کہ فزیکل ایجوکیشن نا ہموڑے سبجیکٹ ہم خوانفنگ اٹی افسوک، لیکن اونا باوجود ہم پشتون اور بلوچ بیلٹ نا اے کالج آک سفر کننگ اٹی او، اسہ خو اوفتا پوسٹ آکوپائیڈ کریر، ارٹمیکو ہیت دادے کہ ایڑے فزیکل ایجوکیشن نا سیٹ اپ دن پہ اسہ طریقہ سے تباہ مسک۔ اے جاگہ نا چنا نا، نیاڑی نا، نرینہ نا کہ حق تلفی مسک۔ داڑان علاوہ گورنمنٹ آف بلوچستان آن دام ریکویسٹ کیوہ کہ اسپیشلی فیمیل نا حوالہ، فیمیل کوچ آتا اپوائنٹمنٹ ءِ کیر۔ جی۔ فیمیل کوچ مریرہ تو نیاڑی کمفرٹ مریرہ۔ ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر اگہ میل ارے ہر ڈسٹرکٹ اٹی تو تقریباً دا ٹائما 28 ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر کاریم کننگ اٹی او پورا بلوچستان اٹی۔ ہر ڈسٹرکٹ اٹی اسٹ اسے، لیکن گڑاس ڈسٹرکٹ دنوک پد اٹی جوڑ مسر، ایڑے ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر دسکا اپوائنٹمنٹ متنے۔ لیکن بدقسمتی تو کنے دا پاننگ، اینو دا فورم اٹی کنے اسے ملا موقع اس ہیت کننگ نا، اسہ ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر اس ہم فیمیل افک۔ تو دا داسہ بلوچ بیلٹ ٹی، پشتون بیلٹ ٹی نم کنے دا پابو کہ اگر ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر یا تحصیل اسپورٹس آفیسر یا ایڑے فیمیل کوچ مفک تو اے جاگہ نا پشتون اور بلوچ بیلٹ نا نیاڑیک امر ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر میل اتو کمفرٹ تینے فیل کیرہ؟ جی۔ تو حکومت بلوچستان آن دا ریکویسٹ ءِ کہ فیمیل ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر نا اپوائنٹمنٹ ءِ اخس زو پاسبل ءِ تو دادے پروسیس اٹی کے۔ ایس این ای ٹی داتا پوسٹ آتے باقاعدہ شاغر اسپورٹس اینڈ یوتھ ڈپارٹمنٹ نا تھرو۔ داڑان علاوہ اسکول سائیڈ اٹی ننا بدقسمتی ءِ کہ سیکنڈری لیول نا اسکول آتیا کہ ارے سینئر فزیکل ایجوکیشن ٹیچر بی 17 نا پوسٹ آکو، بی 14 نا پوسٹ آکو، قدوس بزنجو صاحب داسہ اپ گریڈ کرے تا، 16 گریڈ تستا، 17 گریڈ اوفتے تسر، لیکن بدقسمتی دادے کہ اے اسکول آتا ہیڈ ماسٹر اوتے فزکس، کیمسٹری، بائیو خوانفنگ آ مجبور کیک، فزیکل ایجوکیشن نا اوفتے سامان تفک، اوفتے ہمو ماحول ءِ پرووائڈ کپک، چنا تا حق تلفی مریک، اسہ نیم گھنٹہ نا اگہ اسہ کلاس اسے نا پیریڈ ہے تو چناک ہمو فزیکل ایجوکیشن نا تا اسپورٹس نا پیریڈ ہم مفک۔ تو گورنمنٹ آف بلوچستان نا دا کنے ریکویسٹ ہے کہ تمام فیمیل کالج آتے ٹی، گرلز کالج آتے ٹی اور بوائز کالج آتے ٹی فزیکل ایجوکیشن نا لیکچرر، اسسٹنٹ پروفیسر اور ایسوسی ایٹ پروفیسر اور پروفیسر نا پوسٹ آتے ایس این ای ٹی شاغے، انتئے کہ دا ٹائما فیمیل اور میل پروفیسر آتا اسٹرینتھ ہم بھاز زیادہ کم ہے، پوسٹ آک کم ہو۔ بلوچستان اسہ وسیع صوبہ سے، ایڑے نیاڑیک نریناک اوفتا مطلب اپوائنٹمنٹ مریک تو کارے۔ بھاز کالج آتے ٹی، بھاز ڈسٹرکٹ آتے ٹی فزیکل ایجوکیشن نا لیکچرر نا، اسسٹنٹ پروفیسر نا پوسٹ افک تو استاد ہموڑے امر کائے؟ تو دام ریکویسٹ ہے کہ او ایس این ای ٹی پوسٹ آتے ننا شا باز جوان گپ و مجلس بوگا شرپ دارم۔ فزیکل ایجوکیشن اہمیت و ارزشت حوالہ تو لازمی اے حوالہ باز کار کنگ ءِ ضرورت است ایں، سرکار ءِ حوالہ کار کنگ ءِ ضرورت است ایں۔ ما گڈسرا یک یک جملہ یا لس مردم ءَ شما یک چے دزبندی کنے، یک یک جملہ یا اگر شما بگوشے وام۔ جی۔ جی، جی۔ فزیکل ایجوکیشن ہے، مطلب بارہ قسم کھیل بچے کا فطری حق ہے۔ جی۔ اس سے نہیں روکنا چاہیے۔ جی، ہم تو چے گوشے مہلوک ءَ، میں مراگش ءَ چارگاں گڈسرا یک جملہ یا اگر تو ختم بکم۔ ما گوشاں کہ فزیکل ایجوکیشن تو کا بیائیں، وتی زندگی ءَ بہتر کنیں، وتی فیملی واسطے بہتر۔ یک جملے اگہ تو گوشے آخر۔ سر، سوری، اردو میں کہنا چاہوں گی تاکہ میرا جو پیغام ہے بلوچستان کے ہر پشتون بیلٹ کے، بلوچ بیلٹ کے ان تمام پیرنٹس تک پہنچے۔ آج میں اس مقام پہ کھڑی ہوں، اپنے والدین کی وجہ سے ہی کھڑی ہوں۔ میرا جو ریسرچ کا ٹاپک بھی تھا، میں نے ڈسٹرکٹ مستونگ پہ، قلات ڈویژن پہ میں نے کام کیا، تو میری یہ ریکویسٹ ہے تمام والدین سے کہ پلیز آپ اپنی سوچ میں پازیٹیو چینج لے کر آئیں۔ بہت زبردست، بہت زبردست۔ کیونکہ آپ پازیٹیو چینج لائیں گے تو آپ کی بچیاں آگے بڑھیں گی۔ آپ ان پہ ٹرسٹ کریں، آپ انہیں آگے بڑھنے دیں۔ Thank you so much. وزن مت لک منت شمئے درستانی باز باز مہربانی۔ شرپ دارم، فزیکل ایجوکیشن حوالہ بعد درستاں سرکار بھی یا گورنمنٹ بھی ادارہ بھی باں درستاں کار کرنے ضرورت است ایں۔ تو اے یک مزنیں فیلڈ ہے، اے نیمگا کار کرنے ضرورت ہے۔ شرپ دارم، شما وتی مہماندار زاہد دشتی و مروچیگیں مراگش ءِ کارمستر بلوچ خان جمالدینی ءَ موکل بدیت، اللہ ءِ باہوٹ۔